Showe tookki maccooch gommi xephe oomiye shagittinoon xiishiyooch shageta meeti shuuneena'o shuunebe yagitete, ando shuunebeetete. Tune taana gattoona koberiyooch yameetona dane beeti daacho goomiyaano tunemmona ebichina bowotta qaatona gamiye iqqo tate qayooche tiitonane. No woraafoch no wottemmona ebi gattona tiibeeti echo gaminni bewaato tunemmona wochi maccon ibaariyona ubbe kitaamteena'och kupphimmi shuuneena'o shuuneniye boono beeto. Ebi shuuraaro Kaf guudooch macce ibaariye qocon kuphiyona ubbe koceena'och gommi xephe oomiyo shuunebe yagite, ando kuphita dabbiiniye beeto. Waama digge beetote shuchet no aade dabbechina'ote. Beshet qemina'och Kaf guude mikire kexo awuddine guude 12ne natti hiyawuchinne kote injoon geddite. Ebi gooroch koonjo yima ihaati ogit gattooche ikko xephe oomiye gatto tunemmona mooshona ishita tiit echeena'ona biriyon ikkochona ikke programon qannayitone. Ebiyo hini edesh giddemmone, tookki tunebot. Gommona transportooch gette beetommon, illa hini Debub Miraab ootunaba, Kafi guud ootunaba, biibeet showe kote hinnoona, wodde yaw hini xephe uumiye qaato beete, win wotta andi taatonaba biichaano tuno gaawucha shalligo yeeshena, macco, dubbiyo, guudo, ebommi gaawe shuuraaro gi'i, ebom gaamini pirojekto, 200 amame kiilomeetire dambe gommo mangiste pirojekto gimmo gaata ibeto shalligeemmona. Ya'o gimmo gaata ibeemmo shalligeemmona. Wodde gijjo bi daammesho, wotta ariche betommon. Pirojekto yechet goorona cimi qawona halle bet wodderteena one beto. Ebin kaatto, alla guude taato, bo maacco dammi, bi David Shaddo, ogotomon, worganikimmona gaawe macicikim shuuno, shuune betote beton, woraafoche batte batte, ebi shuuneena'o kupheresh hambete betone. Gommo manja bi shuunemmo gaata. Tan tigilon tagatte. Gommo alla manja xiishi bi shuunemmo gaata, wocho woraafooche no kaatto gotani, xiishi bi shuunemmo gaata. An yechet kaatteena'o, anno bo yamo yametone, gijje qobemone ariya beton, desh macco wane ibaare bet mo beete, kin tune bane gaawchi manja et, hammicha tambit mo be gaata, maccona bi ibaaremmo gaata. An kote beta shuunemmo tune be gaata, kote beta echo tiyemmo tune gaata, no magge be qoodoch gaawcha bechemmo gaabet shalligon mo qaabiyane, cattamesh gommo, itto shiwariyote, itto ammabe yaabe, yaabe chura gocha mana shwallon. Aroch bet gaawe shuuno hamone, ikkino gurmashon gijji ina gaawe shuune shuunoch, shuune mallo halli inoche, badde wodde choche, qannasoch gaawe gaadhim gaatton. Guttino maayidino robet. Xiishet maayidino bet. Ebich gommi shappona wodde gamione, no guudo qaya bare akkawo badda bedde moyna won, no muccabe qoodoch, illa yechetone anno bo. Ebi woraafona tookki yechetone ina, anda god amona shuune no natibit qoodone bet. Amona shuune no natibit qoodoch, ebi gommina'o gaawcha bidi ishemmo gaabet mooni getoch qaawane, ebi gommo kechito gaata, wodde digi monone qoodoch, bari bare na'o tunimmo ata won qaddamino tijji qoodoch, wodde goro damach. Meriya'o cattame gommeti oge ya'o getone, ila toshari bet getone. And ikke badda manje ina kudi allite geton. Tale shatta beto yerno maccon digge bani makino caana ambet. Halakkemo tune gaata wodde no macco muccomno ne qoodochi. Hala timo kindi ina degemo bon wa dekke getena akka ke wato. Kude chano ibbato ina. Ebare oge ya'o and ikke badda bare be qoodoch kinda biane mo agabet mo getoch qaawane. Gommon ta tijimona hinich ta tijito mo, dambe ministeroche bedda hana desh. Shoye geno bedda hinich bet gido. Woddone, wodde ashone hinich kiceto, bullicho bichi qoodo ketti ta ciichemo tonone. Wodde kallon echo tune beniye bi eche beto, natinatona, illa ebi gobi dubbiye gommo ubbe kallon echona bache no gidda beto, baron illa galletona gidda beton tune banigin, ebi gobi dubbiye gommo ubbe kallon echo tune beniye bi hammi beto, kaamona halla ebi dubbiye inde maaro qollo guude inde qejjechino ciinni ebi gommon halla shepho tuneba, ebi gomme irto biichemmo gaatena inde riferona wa abi kashon wodiyane, gommone nallefo riferona wa'i kaamona bishagane gommo tunet qoodoch ebi gomme irto biichemmo gaata halla ebiye damba ebi gommon gobi dubbiye gommon galletona no giddemmo gaata imme shalligon gogiya bena. Katamoona yeshi beet mo gaawo mone ammi beeto, Bong no wond fotograafona giddo tano beegga dandaanno, beegga beeto no beetete. Guttemona roch gabo moch taqawa beeto. Andin agerawi niqinnaaqoon ikki bechiinni be beshi oqaaqach Kaf macce malleto tunemmo maggetu guna kibbo ye katamoonan diccii haaboo tunemmo gubbich ceekkeemmo ino okici yemmo katamee raggooch. Gubbichooche inde ogeeti, inde qeejjechinooch satiijjemmo. Kateemmo bihinnoona guuqu alle tagaachi qoppeebe bi hamma. Oye no biyeche bimmo. No qachacha gubbich no gabimmo. Gabaabe no ammo waygata. Hana achina bal dina legata. Beshi hammi beet moocha gubbecho. Yaachino gullim miite moone. Boongi katamo mooyoona alle beet mooyo gabcha kubbita. And beet yiqonan ye bi hamme beeto. Korideroo amoona bi shuune beeto garche beete. Beetoch alle beeta muka wa. Balandoona gabchi gabchi hin showee daqqoona waat niqinnaaqo. Woddeeno gaachee beetino. Woddeeno boono katamoo shaddii beetino. Hini ukkuroochi moocha tubbaach tuniyaa beeta. Dijoona yeshee beet moo no kiino na noona. No ashoo yeshee beet qoodooch hanaach no bechit bechooto na qoodooch adeeto mooch amune. Guttinoo shuunee be shuunee xurittinoo dabboo battiya ye beet moo. Xumuna aredoon shuunee beete be gaawutun gaawutune. Gin xurittino dabbii beeti gatteeno gaawichi ciinni iddegoo immona. Hananno shuuneeta yaach bi duubich heemmo moon areeto mooch ciinoona katamoon ciinnimmi diccoon aabe qanna daamooch no gabaa beeto iibeetoon ciino gaawi gatoochi. Gomma kudeete, gomma kudeecha ando guudee taato wocee beete, deggii beete, deggii beete. Ebi degoo galletimmune. Gin ebi degoo aafi gaata wodde galletoone. Gomma kudeete waamooche, saneeche kudee iniche yuniversitiiche fatanooche hammit bushiisheeno. Uche, zitoona medinan kubiragooch dubbich makiinachino wottee waato. Wottee waata dubbiye taato beeti ambulaansoon amoono deeja. Iqqech bushiisho wocee hammicha. Iqqal bushiisho awude qemoone bini mo mashaagi. to, efe boon beetine. Ebi gomma kudeecha woxiyoye. Kudee haa beeto waagaa beetone. Ando ebi gomma kudeeta wodde badalo shaagito. Andi gutte agano giidee kedo ichete. Amoona zayito, sukkaaro hamba. Amoona shaawuje maayo hamba. Giidee kedo ichetone. Uye kedo ichetone. Baroo qaawot yarmooch yaabech nawo gabera gooch gi gabaroo waanee kiji baankooch gijjo giddi moshe madaabaro. Shawo qayalla addi illa wonna shoddeetone, boongene shodde bito tawaayeto. Shaabot shookki mo addiyo shaashare shi shuuro gemiro geta shoddeeti addi shaabolla. Hini shaaboto nooni yarmo. Hin hanaa atino beet yarmo. Shichoone shooho illa addi ciide getone. Ibek shookke beet maaye nawo haago amu amu ani. Barekette maayo ani, aafech maayo, gaawe maayo shookkiyaanone. Gijjo miti gabaro madaabaro danniyaache, yewo danniyaache. Ebi woco wocee beeto gubbi kudeechi biyane. Ando bi wocee hinno kaate bi qaddeta bi qanno qay gaata. Giideechina woddeto beetete. Giido kinicha giide gaami jecho gijjore be. Tame gomma nagata wodde karooch beeto. Gomma kudeeta sa so gochete. Tama kedo ichete. Tawe do ichete gata. Gaami doo mooch wodde tatno de beetoch andi kaate yitte tabi. Gommo gaacho bimmo gaata yullee beet yullo gaa beetone, kotee beet gato toonone, shitada gaacho be getone. Baroo booqi aacon ciinnimmona hin riportooch giddiyaache, ciireete, balle kisho bedde getteete, gaacho imaache. Halla irito waammo gaata, illa worabe taatoona shaaye shuunee biito, oochi ijo chati echeeto gaato, ame ucho micheeto gaato, andi waayo qaayo imi maaco echee cookii beetone. Baroo kaake, goodee boono danii beeti addi yaaye shuuno. Shaabek shoch beddichi andi needete. Ameena boon needee bito. Le shuuni beeto guudee taatoona dubbe maacoone shaa toone beeto. Dubbe maaco waa beet gijjeestone, guudo waa beet istone. Ebi gommo kito waato andi wondi e foocheno dambee gommo chedde qato, qato, qato shoshaaye shone. Ebi barooni amo bi needee na booni. Maaco echee beetone eche da. Waaye he immi echon giddiyo. Katame shaddee na'ochi hinnoon no ciina ammona yaw. Aggaaxamoon are ministirota beetooch wodde Itophiya katame na'on ciini malloo no beete ciinna beeton. Gin shaddee na'o waa beeto. Ooge degoona ne, ooge degoona ne. And deboom gish gishisheche shuunoona. No katamo and hin koridere uumiyoona. Bi hakkoona weyem shaddeena ubeyemina tuno ariichehe. Gin ooget dego qaawihe. Ebi ooget degon katamo gamiyo kiccoch maccon ibaariyooch bi hammi beetamo beete. Beddemmo yoogin toonone. Beddemmo toonone. Halla hin Kafi guude mikre kexo ebichi guttoommoch. Hagortuno qayo hakkiye nacho woho toonone. Nachich bedda hana gaawe yaamon qanna etena. Ebin yaabiye mo ebi aafo mokkareto beete. Guudon halla woredeyin no dubbiyo na'on tookki mashaamiresh. Beegem bekkem shuuno shuunooch gaawe bejete dego immo qaay gaata. Ebi gishishe shuunoona katamon qabni gooroona shaddii bekkem mooyo shuuno deebo oogetommo maggemo bituneti qoodooch. Inno guude mikre kexo no dubbe qejjechina'o ebi shalligon dambesh. Guttoomaa rayitoch guttoomaa hiyooch keejje nati strateeji kichiresh. Aba bichire natnatona amommi bejeto maddabre ebi tunemona weyem shappon. Desh shaggem irton gin ame gommona nenu beshommo beet mooyon. No macco kuto qaay gaata. Ibrone Kafichi bekke xaa'o hin Boongine. Boonga beet mooyon wotta aata beddaanane echibesh. No yeshibesh weye ciina no mo beshebe no hammemmo. Bich macco kutresh bejeto taato mage. Yaw gudi gudi no woraafochen danem bejeto beetache. Gudi gudi hin guude mikre kexene areche danem bejetene. Bich shalligo yeshena gubbuqach no shuunemmooyina otommooch. No shuunemmo gaata gaawa ibeetone. Maccara googgi iqqi. Ittoshi yaw guudewo yaabecho ubba giiqi bijenni beet mooyo oogetooma mirikki beeto beete getone. Maccoon iibaariyoona gommi shuunooch and taatoona bahakkiyaane gommon shuunooch giit mooyo oogetoommo gaawetone. Shaahiyooch doome shuuppa beet gommon tookki haatiyoona echiyoona qecheete. Gin ittoshich are mooyon irtuwa amo shaahe beeton ta giddiyoyena hala yechet mooya amonan qace shacooch asholla biibbeet iiqqo amona ebin qeche shuuno bi shuune gaata yaachich qace shacooch. Amo shalligee beete? Beet mooyo tawan beete baro aachuwe shambeta beet gommo meeti goore macce echoone getone. Aroon yechit kuxo xuy gire bi shuunemmooch amo shallige beete? Ibeeton echooche daakoona santariye tuuriya yesh beet ya'e shuuno. Bergix hiniche halleeti mooyo beete, no waaya beeto getone. Giit dego beete, macco shuuraree momo tunet moo beete, tuna balle gin macco ando bi echo neexe maatane, hin ya'o gaacoomiyo bane getone. Ando aabichenane are ya'o gaacoomo bi giyemmo amo shallige beete ibeetoni tijjooch qaawaane. Macco taate hillooch dabboona woraafocheeno federaalocheeno waa beet baajetona baach beet giidona baach shuuno hakkiyache ibeet shalligo eshona. No guudooch beet dubbiye na'oche wodde na'o geto hakkim hinnoona boono giidon boono gijjon kichoona. 135 miliyone dambe gijjo taate daqqo no guudooche kottiina dubbiyo bedda macco iibaariyoona. 237 kilo meetire gommon shephono gofono bi qoodeet qoodooch hin guttuma haara shabatte maare nato ando hin kitaamite na'o gallete immo gaata gaawa ibeet moo beete, ando ittoshi gallete tute. Ebi baach toonone maashinon kemona. Gireedero kemet dubbiyo beete, galbaaco azzi beeto beete, ando maashinon azzooch wodde shiiche qanno geddi beet dubbiye na'o beeteete. Ebin galleteebe aaribe hami gaata wodde gooron no guudooch gommi irto ya'e irto gaaminone. Andin ooget mikire kexoch tiit gommo tiit ya'o ubba nati raggooch no yaamito toonone. Nati timoba hin ooget mikire kexoch no shuune hone it gommo no shuune hone it ya'o yamo no shuuneto yamo no gidditooch na ubbe ya'on ubbe gommon shuuna ciicho hakkaacho ambich nato yagit bat woddo shuuniyemmo beet. No yamiton shuuneton, shuuneyaachone get gaata, gaawen noona shuuneton. Ebinooch waammoch timoone. Ebi tunet qoodooch, ebin kuphii be hami gaata, ando dubbeenoo boonoshich beet iiqqoon, boonoshich beet giidoon boono gamichi gaata besho shuuneemmo noone beet shalligoo taa beet qoodooch. Ciida beet gommo beet daqqoon ciinnimona, iberoone gommo woraafo bare guudoona, guudooche guudo danii beet inde gommone, gico kuxxite, gico kuxxit gommo shephiye guddoon ciinnimona gaawe dabboo gii beete. Andin kuxe echeton keejje qemi daggooch hinecho timo yaaf, dubbiye hinde qeejechino beetoochina kekito taane tawo no guude hinde qeejechino kekitone. Keejje qemi daggooch ekskavaatore shigire beet maashine kiru giiresh are kuxe xaawon tache moonoone beeti wochoon, gommi Jimmi distriktooch qaabaa be gime ibaareecho wocho bimmit moobe motnoon ebina shalligo mochiye. Ebina ishe ina hin Bongi daggi katemooch kuxet gommono isheetoon ciinnimona wond oget doono Balayyo shalligo immitone, yiich oget genne Heleniyo waatoochena hini beechina mikire kechi injiyooch qoodiyo baattonone are gobdoon ciinnimona distriktone Jimme ceeggi waa bi getina, yebelleshe gooroch are kitaamitooch beet moono ciinni yibbaate deete. Ebin timotinon akaatne goorocho ebin tachooch boono giit qaaro beete. Yaw shuune beete, aafo ottu shaari beeto mo kuxe geta shuuneete, and wotta duubet shuune geta duubeete, and duubeet moo wotta aafchi ciin tachi boona geta gee beet mo beete, itto tiijit shalligo. Taa tune ebin Biishocho federaaloche woraafooche kotti gee beet woco beemot nooni shalligooni imoche. Bonge Kaaka beet gommo 20 kiilo meetiro bi aaf tatoona rood fendoona shepheetone. Echet shepheyaani gommo duube ini woddo kuxe birtiito. Ando aroon wochi shephiyooch maashino arooggi shuune beet inno beete. Ando yoochi maggittinona bekke beet irtootino arche beetotinet qoodooch. Ando eb shephe shuuno kuphere bi amme mommooch woraafe gommi gidech shuune shaadechino bedda aro bedda waa getina dabboo gii beetotinooni yesho qaawiye getone oget mikire kechina ayino wond bo gettit shalligo tato bi tunet qoodocha getone. Shaadeshama ebo mun giriidaro hammi ina maashine dego gedena ando shephe shuuno shuune beete ebin tache shuuno maashino beet daqqo minalbat giriidaro duube i neexo neexo qayaanoone are kitaamitooch bekke beet and shappo bee gaata ebino shemme i tachooch hamo qaawi egetone gin shuuno shuune beetotinon yesho qaawi egetooche. Shokki yawon ciinnimona iberoone bi aaf diizayno kechitone, yame daggo yechaano bi tunet qoodooch and bedda yame daggo chaalli moon, shuunete beet moon, shuuneyaache beet ripoorto bi giddiyaan qoodooch. Laggu no guudooch beet, ebi baattonone, 24 meetire ambiche naton gaata, wond Senteriye Tura beeti Gojeb ya'o wodde gooro neexetone. Hini Shokki yawona halla kottiyaanone. Kotte neexet aafi woraafooche genje gooro neexet ya'ena'o woddeena'one. Eboshin yame daggo geddi i shuunooch, ando shalligo geddi hammut no qay gaata, irto geta tiit moota doobit noon no gibena beetotinet qoodooch, ebin gubbi yame daggo geddi i shalligi shuuno qaawiye beet mooni kotiyoche. Cattaamish gommo meeriya ogetteto Cattaamish gommo kottetone. Project, district project ikkone. Aro ando macce baa aroona gaawcha shuune beetone galleton. Ando aroono kuphi shemme ina 2018 wodde projectena'o kotteyo gaawetone shitte cimi qayo arche beetone. Kijje tootino akke barbare nabena'o beetete. Projecto geeche beet nabo woddotinet qoodooch, ando shemme aro bici amminne tommooch kuphi hamo qaawiye beet moone beeto. Gobi gommon ciinnimona Bongi distrikto hagoori natooch shephe bit gommina oda goche ikko. Bonge awuradda, awuradde Goba Udadi shagetone. Wond oget mikire kechina ayino amoche booqi odanito ga way hammi ciino qajjin shaaye. Shephet gommone, gaaco immi beetone. Aro baattono Descooch bedda daami beet gommo guude taato woraafo gaaco bimme mommooch, and yooyona bedda kaamelo gi ina shephe shuuno shuune beet inno beete, and beet daqqoona ebin qihootto shiishichina, echet shappit shuunena'o bee gaata, la gommi shuunotinet qoodooch, kuphi dabbi shuuno qaawiye beet mooni taggotiyemmo. Guttinne kooche ya'o ciinnimmona and bedda no ham beet qihoocha keesho kichite keyaanoone aroon wora moonechemmonone ebi qihoone shuute getooche. And koochi ikkoo tommooche konjoma shuune beeto getooche. Baro Senteriye Tura beeti Godefe achi tommooch beeti ya'oon ciinnimmona 24 meetire genjitino beeti ya'oone 2017 maare natooch Bongi distrikton tokki guude taato 2017 maare natooch 1 miiliyene degoochete. Ando 2018 no yame daggooch yechemmo noone shuuniyeemmi yaawo bitnet qoodooch ebin qihoo get mikire kechina ina oyesho de getoche. Gommon tokki beetimo beggimona agor woddo no gandete moche ikko macco gommi to moch bi geddi degmo. Balshasha 6 miliyoono yaamano bedana balshicha 7 miliyoono beddana birechi. Ebi geto attaqalay worafe dakkona 300 miliyoone akkaabosha biyameto ache persento damba gijjo kichito shuuno chechito kabudoone. Ebi kaba worafe dakkono biyarchetinone beeto ebin kubi hammano get gaata wodde gommirteno wodde ya ertono bijuno akkeminno beete getone won getetoon ikke dubbiyan wata maashine kemo boono gitin do beete gimo noo kicha geton gelli ro dem kobo qoodooch dom gimo tuni am beta bare bare ka bongi no bedda han degomi beeti no beete geton maashine. Silezi gubbiya mugare beeti dubbiyo no geton mugare ton kaba Awash Banko tokina gutte maashino kemoch chereto boono farana beeti no beete gesh dubbiyooch beeti inqisiqaaso beete. Bareno tune gaata ebich gommona no ham gaata tiigeno tokki beetimon gommira go beetirton bicha damo hamiyo akkiyone beeti kaartone beeto Boongi katamo maashine kemo jammari beeti no beete. Gubba gaata gubbis ga ikkone beeti shalligo beeti. Boongi gommon tokki Boongi katamooch beeti gommon tokki degmo le Boongi katamo tedegagamo tagare bole beto ni ko filan naachi beeti. Ando Taabor beshi jemiti no beete. Ebi transport bu gudati no beete. Yaw aru dikkachi ano beeto federal ni shune beeto federal digiddeti no beeto. Ebi a wodde kala wodde kala keje kala gaawet komona tiigeno getone boono icha wodde ebi iritoo ale komone beeto. Lezi ati gaawet xinaato dimu bikari ebi timone federal koomo ichi beeto. Ebich echetina Xaaliyan kampani waa'i xinaato giddeti no beete. Aro ketina beete Addis Ababa University waa'i xinaato boono giddeti no beete. And gubich chocho no guttenooch xinaaton ikoode beete gubich chocho beeti amaraachoochane beet mone beeto. E balle gaata andale to uchi shoye gedo uchi tiigeno irito mishache. Aajo gette beet mo beete shoye elektrone gette beet mo beete amoone gette beet mo beete qoodoocha aalla mone irito beet moyo. Gaawucha dichu digaye beete na mone andi boono giddi beeto. Sharto bo tunega ogit gene helenna ogit no kebelna tokana dambe wata shino tokare ta obedda ma bini di no beeto. Ezian darege bicha tawo bedi gawi gabcha tanne yibbetana xinaato wuxeto watana hin gutte university tona ba o Italian chewate baalemuyo todaga ta gaawi lim dechinoone boono xinaa'i immi matta chona gubich gaawa komon bishone gaata gaawi beete mone beete Ebich daro biche mone beete mone beeto aro edish beete abba yiti ketoniya mu gaata yaw asgedaji komona boono ti minon halto beeto boto bet ichete keton kala boono kechi minon hallete. Minalbat aro chech yaan no bega tan ro gadda kita boono kechi minon beyemo. Kere sho weyim no gin yaw gubisu ta boono kello bona kimino abchi he beet moyo. Dabba beeti chi minon beyemo beet mo beet bichira kona katamo tokka no shuuna beet moyo beete. Minalbat aacon tokki ojja aaco gette beeto beshesa to chu ichesa to non chat. Gin addi akkaaboochan andi woci aaco aalli beet mo beeto oppone ichemo oppo wodde kalu bi ichemo no wotta woy dano ke woy dano kayocha ke bi chandi mone beeto 18 bilo na akkaabooch yaano waye cheto charato ichetina ya handa bi ande gato chena beet mo bedda gwati no beete wodde xaa'ooch iche si di ande komo beet wono chaga. Silezi minalbat and laajo demona aallo no yeche aalle beet maashino beet gette beet maalet andi teknoloji waa beet worooch kano tokeshin agor gin yaw shuune tomo bihon yimeshal yehone beeto. Ooget mikire kechina'on ina'on adaron tokki ta echemmo ikke echo tiit gaawe echo tiit qoodooch koridoroona yeshe'i gommi gaxooch kindi beet dihi beet baarzaafo wodde miliyoono kicha gommo shuuna beeton ani gette beet shephe beet gommo duube kuxe iriteetone gette beeto gommon kuxxi beeto aacone asho bi godoo beeta aaco wotte gommon kuxxi beetina ciinni beshe beeto woddone. Anno sheerono kichiresh dabbono gediresh yamoo daggoocho gedire 2018 maarena do shuunemmo noone. Wodde miliyoono kechi geda shuune beet gommon aacona, baarzaafona, kexo haggi atikilto bechi hicci beeti asho woddo. Cikki jino tani hini Boonge tiijji shaappi kitamitooch xaqqo materiyaalo kichi ina Aysuuzina gommito mooch beet boolderon caani deebi getina sheero bedda giddiya noona tito beete. Addi gommo, gommo kuxe beeto bare na boonatoon aaconane. Ebin goori goorona dabbi'i ina waa dambe shuune bey beet echon echo beshetina shuune gaata, no gommo genje gooro yage no iritiya beeto gaacha beetone. Hanno wotta no macco woddo gijjo kichi shuune beet gommo bi duubiyaachemmo moce dabbo gi gaato gaawetone. Ebino ooget mikire kexo kaatto gotiyemmone beet gibeno ta beete. Shuchetino aade dabbechina'ot, mikire kechi injoocha xephe uumiyona ishita tiit echena'ona biriyooni kochoonam no giddit programo dambayito dabbetooniye bishahi beeto. Diggoona beebot.